Bumwami, mumwoyo kwanje, karibu mwami, mumwoyo. Khuromno omulirisi wanje, hosi pakho banoli, ndakhushesia Omwami Yesu yetsomibwe. Amera kanje nesie Apostle Robinson Anguba, nendi omwimeri wa Kabuvit Pastors Network. Kabuvit Pastors Network khureranga abakambi bosi behalala khurula mutsicounty tsiefwe tsirano, na khunyolanga obuyangu buno khulwa khurera likhuwa lia Nyasaye mu TV yefu ya Western Nyota TV. Washanje hosi pakho banoli, ndenya obukule obuyangu bubwo okhurula saa 1 asubuhi mpaka saa 1 ni nusu mabwibwi asubuhi. Wulirisia likhuwa lia Nyasaye, mana Nyasaye yetsa khuchama bulamu bubwo. Olachweya tawe, Nyasaye abe halala nawe, orio muno khulwa khumbulirisia. Western Nyota TV. Ano niyo. Mwami, mumwoyo kwanje, karibu mwami. Omwami Yesu yetsomibwe owashanje, ndakhakhushesia, Omwami Yesu yetsomibwe khandi. Emanyire mbu uliao, Nyasaye ukhulinde, Nyasaye okhuhelesie tsimbabasi tsitsie oli omulamu. Na kata noba nolwala, sholi omulwale mumera mbu witsa okhubula okhuwulira inganakani ya Nyasaye yabolanga mubulamu bwo tawe. Nomba likhuwa lia Omwami shingala liahandikwa mubulamu bwo, shiwitsa khubula khuwulira tawe. Kho ndikombanga umbesiekho amarwi mutsidaka tsinditi, mana embe nenyala khusungana nawe mulira lia Yesu Kristo. Ndenyanga nyanga ino umbesie amarwi shichira Nyasaye yambesie obujumbe buno, na bwitsa okhuba obujumbe obwitsa okhurera likhuwa liyakha mubulamu bubwo. Omwami Yesu yetsomibwe. Khusubira khusaye. Nabe nomwami Nyasaye Papa walonga likulu nende eshialo, nendetsanga omulirisi wanje nomba omuwulirisi wanje, oumbulirisinjia mutsingongo tsiosi pe tsiebuluya. Ekhusayanga Omwami Nyasaye Papa, lwemitsa likhuwa lino, lirere obukabukhani mubulamu bwefwe, ekhusayanga mbu omusuku shetani, owitsanga okhurera amakhuwa amabii mubulamu bwefwe, narera obutondobani, narera abandu okhurenjetsa, olwa likhuwa liba limitsungwa, ekhusayanga mbu omusuku anyola okhuyombwa, anyola okhushirwa mulira lia Yesu Kristo Omwami wefwe. Amina. Washanje, ndenya khufungule nawe halala eshitabu neshia Yoheli, omuliango nokwa 2, olunyalo lutiti, nditsa okhuchaka okhusoma olwa 25. Ndakano ibola iri, Yoheli, muliango nokwa 2, olunyali nolwa 25. Ndakano ibolanga mbu ko, nditsa okhusoma mu Luswahili, mana khwitsa okhutsilila imberi. Ndakano ibolanga iri, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunundu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Omwami Yesu etsomibwe. Ulo washanje, ndenyanga esungane nawe mubise bititi, nekhumanyie mbu Nyasaye ni Nyasaye ukalusinjia kosi pe akabiya mubulamu bubwo. Nyasaye ni Nyasaye wokhukalusia kalia akabiya mubulamu bubwo. Nyasaye, nomba mu Luswahili, Nyasaye ne Nyasaye ukalusinjia kalia ka shetani yabukula. Ndakano ibolanga mu Yoheli, omuliango ni kwa 2, olunyali lwa 25, yambu, nami nitawarudishia. Omundu okhukalusirinjia, Omwami Yesu etsomibwe, ulia okhukalusiria eshilia shiawakosia khu miaka eminji, nomundu wa toto. Nandenyanga embole nawe washanje, mbu Nyasaye uno ni Nyasaye oukalusinjia bilia biosi pe ebiomusuku yabukula mubulamu bubwo. Khanjache nawe, Nyasaye noukalusinjia. Na Nyasaye uno ali nende obunyali obwokhukalusia abandu khwikhuwa lilie. Nyasaye uno ali nende obunyali bwokhukalusia likhuwa mubandu bebe. Khumenyanga mutsinyanga etsili tsindinyu, abandu berukhanga okhurula khwikhuwa lia Nyasaye nibatsia mumakhuwa keshialo. Yani obulamu bwa abandu bamenyanga buchiranga abandu berukha likhuwa lia Nyasaye nibatsia mu shortcut, nibatsia mumakhuwa kalakwanishe tawe. Lakini Nyasaye uno ni Nyasaye wa katoto, ni Nyasaye wetsimbabasi, ni Nyasaye weshisa, ni Nyasaye weshirenda, ni Nyasaye ulolanga wa omwana womundu alanyala okhulola tawe, ni Nyasaye unyalako okhukalusia generation ino noba olwibulo luno khwikhuwa lilie. Washanje ule ekhubole, Nyasaye uno ni Nyasaye, Nyasaye wa urejesho, Nyasaye ukalusinjia bilia biosi pe biomusuku yabukula mubulamu bubwo. Ndenyanga ekhubole buko, kata niba warula khunjira, omwami owashanje, kata niba warula khunjira, omukhana wefwe, kata niba niwarula khunjira, omusiani wefwe, Nyasaye uno, Nyasaye acheresinjia, Nyasaye yetsa okhung'ulula wa shetani yakhura mumalwa. Nyasaye yetsa okhung'ulula wa shetani yakhura mutsinjira tsimbi. Nyasaye alakhung'ulula mububoyi, yetsa okhura khwikhuwa lilie. Ulo washanje khubolere, okhukalusibwa khwa toto, nomba okhukalusibwa akalia kosi kawakosia mubulamu bubwo, ketsa okhulondokhana nende likhuwa elia Nyasaye. Ule khubola washanje, likhuwa lia Nyasaye lili nende tsingufu, likhuwa lia Omwami lili nende amani, likhuwa lia Omwami libomolanga emisingi echilali chia toto tawe. Wenyanga Nyasaye akhukalusirie emiaka chiatondobana mubulamu bubwo. Wenyanga Nyasaye akhukalusirie emiandu chiawakosia mubulamu bubwo. Wenyanga Nyasaye akhukalusirie abana bobo batondobana mumalwa. Wenyanga Nyasaye akhukalusirie obulamu bwamenyanga khale obulayi. Wenyanga Nyasaye akhukalusirie likondo lifwana shingana likondo nende obutukufu, likondo nende okhung'inang'ina. Kenyanga omanyirisie buko, likhuwa lia Nyasaye libolanga liriena mubulamu bubwo washanje? Wenyanga Nyasaye akhukalusirie kali amakhuwa katondobana mubulamu bubwo, mwitala mumwo. Ndenya khubola washanje, Nyasaye uno ni watoto, okhula wiyame likhuwa lia Omwami, okhula wiyame amakhuwa kano amalayi, okhula wiyame indakano ya toto, okhula wiyame evanjili ya Omwami, okhula wiyame likhuwa shingala liahandikwa mulala Yesu Kristo. Nyasaye uno Nyasaye ukalusinjia. Nyasaye anyala okhutola wa shetani, womusuku yakhurula, yakhuchapa miereka, nakhura hasi, bakhusenera hasi. Lakini ule khubola buko washanje, Nyasaye yenyanga ko akalusie emiaka, akalusie emiesi chiawasira asara mubulamu bwo. Ne watoto, yetsa okhuchingula. Ulo washanje, Nyasaye uno ali nende obunyali khulwa okhukalusia obuhonia mwitala mumwo. Ulo washanje, mwitala mumwo kali kamanyikha mbu mwitala mumwo mwimbangamwo Tukutendereza. Lelo omusuku yenjile mwitala mumwo. Abana bo banywetsanga inzaka. Abana bo banywetsanga amalwa. Abana bo shibamanyishe tawe. Abana bo nabaheyi. Ule khubola washanje. Nyasaye abolanga mbu ko atsitsanga okhukalukhasia litala lilio, atsitsanga okhurera obuhonia mwitala mumwo. Mwitala mumwo abandu bembanga mbu ko Tukutendereza. Abandu bali bamanya mwitala mumwo, litala liomuhonia, mwitala mumwo mwalinji kama signboard yokhwelekeza abandu mukanisa ya Nyasaye. Lakini lelo tsinyanga tsino, litala lilio niliafwana eshingana abandu bahenganga amalwa, litala lilio liafwana eshingana litala liokhuhenga amalwa. Ulo washanje, Nyasaye ali nende tsingufu etsiokhurusia madhabahu akalali katoto mwitala mwo tawe. Nyasaye ali nende tsingufu etsiokhurera obuhonia mwitala mumwo. Omusiani wefwe oliranga, omukhana wefwe oliranga, eshakwa ni shina mwitala muno? Ule khubolere, Nyasaye nende tsingufu etsiokhukalusia bile biosi biabiya mwitala mumwo. Inyanga ino washanje, ndenyanga obukule olufunguo, obukule olufunguo lwobuhonia. Nyasaye arumananga. Nyasaye amala okhurumana, owashanje mu studio muno, ndenyanga obukule olufungo luno, olufungo lwobuhonia mwitala mumwo. Ekhurumiranga olufungo luno, tola mu lufungo lwa washanje, olufungo lwobuhonia, wikule emiliango chiosi pe echa shetani yafunga mwitala mumwo. Ikule emiliango chiosi echa shetani yafunga. Abana bo bafungwa, litala lio liafungwa. Nyasaye yenyanga buko abe unyala okhwikula. Olufungo akhweresie, akhweresie olufungo washanje, olufungo lwokhuranga nelikhwa liomwami. Bukula likhwa liomwami serious mubulamu bubwo. Ulo washanje, Nyasaye yenyangako akalusie emiaka chia shetani yononia obulamu bubwo, emiaka chia shetani yatondobania abana bo, emiaka chia shetani yatondobania obukhala bubwo, emiaka chia shetani yatondobania amaluroko, emiaka chia shetani yarera obutondobani mwitala mumo. Nyasaye yenyanga buko arere obwabukhani. Nyasaye yenyanga buko acheresie. Omwami Yesu etsomibwe. Ule washanje, walinji omundu wachendanga mubuhonia, wachendanga mubutakatifu. Lero ulirakho butswa mbu abandu bachendanga mubutakatifu, shichira obutakatifu shibuli mwiwe tawe. Ule khubola washanje, Nyasaye yenyanga akhukalusie mutsinjira tsiobutakatifu. Nyasaye yenyanga akalusie likanisa mutsinjira tsiobutakatifu. Omukambi washanje, wali nende abandu abetsanga mukanisa bali abalayi, basayanga, bindu biekholekha mukanisa obulayi. Lakini lero tsinyanga tsino, abandu boli nabo baliya, berukha mukanisa, mala abandu boli nabo nabandu shibafwananga bali abatakatifu tawe. Kata nosaya nabo, benyanga okhupinga, shibali abandu abatakatifu tawe. Nabandu bali namakhuba kabo, bali nende okhwichinjibisia, shibali nende obutakatifu tawe. Omukambi washanje, onyakhananga mwakukwo okurwa nokhole shina ta, oparanga ofunje likanisa. Ule washanje khubolanga, omukambi washanje, Nyasaye arumire khubolere mbu obutakatifu bwitsanga mukanisa, khandi obutakatifu bwitsanga munzu mumwo, obutakatifu bwitsanga mu generation iyo. Olafwa omwoyo tawe washanje, olafwa omwoyo tawe washanje. Nyasaye uno akalukhasinjia, Nyasaye uno acheresinjia, shiosi pe shiatondobana mubulamu bwo, Nyasaye atsitsanga okhukalusia, Nyasaye atsanga okhukalusia. Ulo washanje, khumenyanga mutsinyanga tsindinyu, owashanje ule khubole, tsikanisa tsiafungwa mutsikaunti kadhaa, tsikanisa tsiafungwa eshialo eshilamba, tsikanisa tsiafungwa shichira eshikukule shino esha coronavirus, abandu shibatsanga mukanisa ta, abandu bamenyanga khuburi. Lakini ule khubola washanje, Nyasaye arusinjia oburi, Nyasaye arusinjia oburi. Emiaka chakhwakosiye okhwenganga makhuba kano akali amatinyu, Nyasaye atsitsanga okhukalukhasia, Nyasaye atsitsanga ko okhukalusia emiaka chiomusuku yamala okhusasia mubulamu bwefwe. Likanisa litsanga okhwikulwa, Nyasaye atsanga okhukasia injira wenjira ilali tawe. Ulo washanje, Nyasaye uno, Nyasaye oukalusinjia. Nyasaye uno ni Nyasaye oukalusinjia. Ulo washanje, wasayanga amasaa manji, omusuku yema imberi wuwo. Lelo shonyala okhusaya ta. Lelo shonyala okhusoma kata likhuwa lia Nyasaye ta. Lelo shonyala kata okhutsia mubushirika ta. Tsinjira tsio tsiekala. Oh, washanje ulira. Tsinjira tsio tsiekala. Shetani yekala tsinjira tsitsio. Lekha ekhwitsusie washanje. Shetani yetsanga mubulamu khulwa okhwira, khulwa okhusasia, nende khulwa okhukhola amakhuwa kalakwanishe tawe. Yetsanga khulwa okhusasia, yetsanga khulwa okhwira, yetsanga khulwa okhwiba. Lakini Yesu yetsanga mwitala mumo, akhuweresie bilia biosi pe ebiomusuku yasasia, bilia biosi pe ebiomusuku yarusia mubulamu bubwo. Inyanga ndenyanga khubola washanje, ni inyanga yokhukalusibwa, ni inyanga yokhukalusiribwa shilia shiosi pe eshiomusuku yabukula mubulamu bubwo. Wali nende eshihanwa eshilayi, wali nende eshihanwa eshilayi washanje, ulira washanje, wembanga butswa nabandu bachaka okhukwa hasi, watirakho tsa indumba, washanje ulira, watiranga indumba, nochaka okhupa indumba, nabandu batirwa nende Roho Mtakatifu. Lelo kafwana shingana, kata nokhupa indumba, abandu shibekaniranga ta. Kata nokhupa indumba, abandu shibamanyirisie mbu indumba ino ne indumba ikhupungwa muroho tawe. Ulira washanje. Nyasaye yenyanga akalukhasie obulamu bubwo. Nyasaye yenyanga acheresie. Ulira, shiosi, shiosi pe eshiomusuku yabukula mubulamu bubwo. Kaba amapesa, ibe inzu yiyo, haundi nobukhala, haundi ne gift yoli nayo, haundi ne talent yoli nayo, haundi nabana bobo. Ulira washanje, shiwasomia abana bamenye khulukata tawe. Shiwasomia abana bamenye khunzaka ta. Shiwasomia abana bamenye mukoinange tawe. Shiwasomia abana bakhupase emiereka ta. Shiwasomia abana bafwane shinganako, abachendanga eshiro tawe. Wasomia abana bakhukhonye, nashibakhukhonyanga tawe. Inyanga ino washanje mama, khupasa amasikamo, washanje papa, khupasa amasikamo, chaka khulira Nyasaye. Shichila nolira Nyasaye, Nyasaye yetsa khuulira amarokoko. Nyasaye yetsa khuulira shinga loliranga. Nyasaye yetsa khuulira, yetsa khulola desires tsiomwoyo kukwo. Shingala wikombanga litala lilio libe, Nyasaye yetsa khukasia. Shingala wikombanga litala lilio libe, Nyasaye yetsa khukasia. Undi owashanje khubole, shingala wikombanga litala lilio libe, Nyasaye yetsa khukasia. Wenyanga Nyasaye arere obulunjishi mwitala mumwo, Nyasaye yetsa khurera obulunjishi mwitala mumwo. Wenyanga litala lilio likololokhane, Nyasaye yetsa khukololosia litala lilio. Wenyanga abana bo basome, Nyasaye yetsa khusomia abana bobo. Wenyanga tsinjila tsikushe, abana bo banyole ekasi, Nyasaye yetsa khuhana ekasi mwitala mumwo. Wenyanga buko washanje, abana bo banyole tsinzu, Nyasaye yetsa khukhwikula tsinjila. Wenyanga buko, abana bo batinye mumalia, Nyasaye yetsa okhwikula tsinjila. Ulo washanje, abana bo betsa okhukasa, inzu yiyo yetsa okhukasa, inzu yiyo yitsa okhukasa. Owashanje ulira, olafwa omwoyo tawe. Oh, washanje ulo, washanje, olafwa omwoyo tawe, olafwa omwoyo ta. Tira khu Nyasaye, tira khu tsimbabazi tsia Nyasaye. Kalia kosi pe ka Nyasaye yalaka mubulamu bubwo, handa khubutswa, handa khubutswa, handa khubutswa. Olalekhula ta, olalekhula tawe. Khuli nende abandu batiranga khu Nyasaye inyanga ino, ne mukamba betsa khulakhula. Otira khu Nyasaye nyanga ino. Yani bunyanga ino tukute tenderesa Yesu. Mukamba laka khabia, niwirukha. Ule washanje, olamala obuyango bubwo. Bwenyanga ino oli khutukutenderesa. Mukamba oli khukamutita. Nyanga ino oli khutukutenderesa. Mukamba oli khumundu orula Uganda, oli omundu fana, obolele omundu arula ena, oulolanga obulamu bubwo. Omundu unyala khulola obulamu bubwo mutsinjira tsikwanishe, ni Nyasaye yenyene. Umbulanga washanje, ule ne Nyasaye ounyala khukhola akomwana womundu alanyala khukhola tawe. Nyasaye yekombanga acheresie obulamu bubwo, shinga lwa wamenyanga khale. Nyasaye yekombanga ama arere picha indayi mwitala mumo. Nyasaye yekombanga mbu ing'ining'ini yakora mubulamu bubwo ikalushe. Wasomia omwana woli ing'ining'ini mu community mumo. Nyasaye yekomba arere ing'ining'ini iliya ibe nyala khulolekha. Ulo washanje, abana bakhola marebo. No ochenyanga uwo nabure nomba shinabure tawe. Ndenyanga khubole, kata nolali nende obusubiri tawe, eng'ining'ini yakora mbulamu bubwo yitsa khulolekha mwitala mumo. Omwana yetsa khuchingula ikulu. Omwana yetsa khuchingula ikulu. Omwami Yesu esomebwe. Abandu betsa khuchingula omwana we ikulu. Shichila Nyasaye yakhalola ing'ining'ini mwitala mumo. Khuli nende ing'ining'ini mwitala mumo eyo olalolanga tawe. Nyasaye uchilutsi. Nemba nende omurumishi wa Nyasaye. Ndenyanga owashanje, obe nonyala khusubira, obe nonyala okhusubira hala nnasi, mana Nyasaye yetsa khucheresia, yani yetsa khukalusia, yetsa khukhung'asia. Nyasaye yetsa okhukhung'asia kalia kosi akabia mubulamu bubwo. Afya iyo shili ndayi tawe. Obulamu bubwo bwa afya shibula bulayi tawe, washanje. Bakhubolere bishinofaule tawe. Nyasaye yakhuwesinja afya indayi. Embolanga nawe washanje. Ebikumba bio bioma ta. Oh, ebikumba bio bioma. Daktari yakhubolere buko, shinofaule omwaka kuno ta. Daktari yakhubolere buko, eseason ino nolamira omusala tawe, witsa okhufwa. Ule khubole, Nyasaye abolanga buko, shichira akhwesinjia kalia Biblia, obulamu bubwo. Shichira akhweresinjia akomusuku yasasia mubulamu bubwo. Witsa okhufwa tawe. Witsa okhumenya, okhutangasia amangalima komwami. Witsa okhumenya washanje, okhutangasia obukhongo bwa Nyasaye. Restoration isanga bulamu bubwo. Nyasaye akhukalusirinje obulamu bubwo. Ebikumba bioma bwatoto. Lakini Nyasaye arumire khubole. Owashanje ulia, Nyasaye arumire endangasire ebikumba bioma biliya bikalusie inyama, inyama khuindi. Oh, Mwami Yesu etsomibwe. Inyama khuindi. Nyasaye yenyanga okhufura emiuya mubulamu bubwo khandi. Nyasaye yenyanga okhufura emiuya mubiashara bibyo. Nyasaye yenyanga okhufura emiuya. Wakosia tumaini, Nyasaye yenyanga okhukhweresia tumaini. Wakosia obusubiri bubwo, Nyasaye yenyanga okhukhweresia obusubiri bubwo. Nyasaye yenyanga okhukhweresia obusubiri. Nyasaye afuranga emiuya mubulamu bubwo. Ula washanje, wenyanga omanyirisie mbu okhucheresia lomukamba abolanga makhuwa koko, ebindu biosi bia biatonda bana mulamu, mbu Nyasaye alacheresia. Omukamba uno atemanga okhubola shina? Ula washanje, nikhwo lwokhuranga, okhula welewe mbu buli shindu eshawenyanga mubulamu buno neshia Nyasaye. Buli shindu eshawenyanga Nyasaye akhukalusirie neshishie. Mwami Yesu etsomibwe. Ndakora ibolanga mu Hagai mbu amapesa nomba silver nende gold nebianje. Amapesa kowenyanga iwe, obulamu obulayi bwowenyanga iwe, burulananga nende Nyasaye. Noba noli nende omundu okhwimilanga, omundu uchinganga eshirifu, niyechinjimisia, shichira yarera amajini mwitala mumwe, nalano yekhupanga eshirifu, lamenyanga obulayi, eyo onyakhananga ifula nikhupa nende inzu yobunyasi, ifula nikhupa, abana bosi bafwalanga ebilano batsia khusukuli tawe. No shilo washio olwabu yarera amajini mwitala, aundi olatsirira obulayi. Nako muda, emiandu echa toto chirulananga nende Nyasaye. Litala lilali nende Omwami Nyasaye tawe, emiandu chia bali nacho nechiomuda. O Mwami Yesu etsomibwe, engurwe embolanga wina tawe. Nowashanje noba warere emiandu mwitala echirarulananga nende Nyasaye tawe, eche Nyasaye alakhwesia tawe, Nyasaye shali wakhweresia tawe. Ndenya omanyirisie buko, your days are numbered. Tsinyanga tsio netsinditi. Noli nende emiandu, noli nende emitoka, noli nende amapesa akabanyola khunjira etsia corruption, shiwanyola munjira eya toto tawe. Erumula shikana omukambi akhubolere mbu your days are numbered. Omwami Yesu etsomibwe. Kalusiria abandu emiandu chiabo. Omwami Yesu etsomibwe. Na iwe owakhanyakhana oluono, ifula ikhupanga munzu yobunyasi, Nyasaye abolanga buko, emiandu chiosi nechichie. Obulamu bubwo nobubwe, abana bobo nabebe, amapesa kawenyanga nakeke, obulamu obulayi nobubwe. Omwami Yesu etsomibwe. Wenyanga abana batsirire, hana abana bano khu Nyasaye. Wenyanga onyole ekasi indayi, ekasi indayi irulanga khu Nyasaye.